الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Умар ибн Хаттабан девирда, رضي الله عنه, Ирандин пата асгьабияр ва табиинар ракъурайла, фарсарин иер чӀехи шегьер авай тир, Тустар лугьудай. Гьана гъалиб хьана къахчурдалай кьулухъ Гьурмузана мал-девлет къахчудайла, Сус лугьудай хуьре са еке беден авай, кроватдал са кьенвай инсан жагъана абуриз, кӀвалин къене хуьзвай. Хабар кьурла, гьама 300 йис я лугьуда чпи хуьз ва беденни сагъ амай. Кьилив Мусгьаф лугьуз са ктаб гвай тир. И вуч кас я лагьайла, пайгъамбар я лугьуз хуьзвай тир абуру, ва марфар тежедайла ва яки душмандал гъалиб хьун патал гьа кровать, гьа мейитни галаз къецик акъудна, яни тӀалабзавай тир. И гъазават ийидай вахтунда Абу Муса аль-Ашари ва Анас галай тир, Аллагь абурулай виридалай рази хьурай, Умар ибн Хаттаба чар кхьена, идаз вучин лагьана. Умарани, رضي الله عنه, чар кхьена Абу Муса аль-Ашаридиз, икӀ лагьана: юкъуз 13 сур эгъуьгъ гьинал-гьанал. Ахпа йиф хьайила гьа эгъуьннавай 13 суракай са сура кутур ва руквар, къумар вегьена чир тежедайвал ая, квелай кьведалай гъейри садазни чир тахьурай, инсанар фитнедиз ават тавун патал. Гьа икӀ лагьана, эмир гана амируль-муъминин Умар ибн Хаттаба, رضي الله عنه. Къисадин менфятар. Сад лагьайди, има хьун мумкин я салигь инсан ва хьун мумкин я пайгъамбар я. Бязи тарихчийри ва алимри лугьузвайвал, Даниял пайгъамбар я лугьуда. Амма алимри лугьузва хьи, эгер 300 йисуз ятӀа ам хуьз, а пайгъамбар тахьун мумкин я. Вучиз лагьайтӀа Иса пайгъамбардилай чи Мугьаммад пайгъамбардалди, صلى الله عليه وسلم, Бухарида риваят авурвал, 600 йис ава. Ва а кьведан арада маса пайгъамбар хьанвай туш. Ва яки хьун мумкин я, Иса пайгъамбардилай вилик яшамиш хьанвай пайгъамбар язва, ибур гьинайтӀани жагъанвайми. Ва чаз Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, гьадисра чизва хьи, пайгъамбаррин беден цӀуювай, вагьши гьайванривай, накьвадивай неж жезвай туш. Яни сагъ амукьзавайди я Аллагьдин патай муъжиза яз. Ва гьелбетда, хъсан инсанриз, Аллагь Тааладин авлияяр тир, салигь, сиддикьар, шагьидар тир, гьахьтин инсанризни гьихьтин карамат гун мумкин я. Амма виридаз ваъ, яни беден сагъ амукьун. الله أعلم, пайгъамбар ятӀани, салигь инсан ятӀани, Умар ибн Хаттаб, رضي الله عنه, инсанар фитнедиз ават тавун патал гьам чуьнуьхарнава. Яни гьанал физ, Аллагь Тааладиз гьанал дуьа тийидайвал, ва яки гьадавай тӀалаб тийидайвал, ва яки гьадаз лугьуз, Аллагьдиз дуьа ая чи паталай, ихьтин крар тийидайвал, вилик пад кӀевна, и фитнедин рехъ кӀевнава. سبحان الله. Има асгьабийрин ва табиинрин фагьум я. Ва Умаран, رضي الله عنه, и фитнедин рехъ кӀевзавай ихьтин къисаяр пара авайди я. Месела, са сефер Анас ибн Малик, رضي الله عنه, хабар авачиз, акун тавуна капӀзавай: القبر، القبر! Сур ала, сур ала! Къадагъа ийизва гьа, яни ийимир лагьай чӀал анал. Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم, сурухъ элкъвена капӀмир лагьанвай эхир. Ва яки гьа вирида чизвай маса къиса. Умар ибн Хаттаб, رضي الله عنه, Кябедин чӀулав къванциз темен гана лугьузва хьи, заз чизва вун къван я, хийир ва зиян гун тежезвай. Амма заз Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, ваз темен гуз акуначиртӀа, за ваз темен гудачир. Яни фитнедиз ават тийидайвал, инсанриз ван къведайвал лугьузвайди я, гьам къванцелай гъил алтадиз ва яки хийир себеб кьаз ва яки зияндикай хуьн, гьанлай гъил алтадиз, ихьтин кӀвалахар, фитне тахьун патал. Ва вирида чизвай къиса: Пайгъамбар, صلى الله عليه وسلم-ди ва асгьабийри бейат ганвай са тар авай тир. Гьа тар квахьна амай туш, са акахьна са маса таран кӀаник бязибур фена, гьанал сунатарзава. Пайгъамбарни асгьабияр кӀватӀ хьанвач хьайи лугьуз. Умар, رضي الله عنه, гьам акурла, къадагъа авурди я анал, анал кӀватӀ жемир лагьана. Ва са вахтунлай эмир гана гьам кьатӀна гадарнава. Чи девирда, месела, пирер лугьуз, гъвечӀи тежедайла са гьиналтӀани физ, кьил тар хьайила са гьиналтӀани физ, са вуч ятӀани хьайила са гьиналтӀани физ, ибур вири динда авай туш. Чирвал ва инсанар и кардикай рахана кӀанзавайди я, хабардарлух гана кӀанзава халкьдиз. Дуьа Аллагьдиз ийизвайди, سبحانه وتعالى. Генани жеда чан алай салигь инсандиз. Лугьуз жеда: я флан кас, зи паталай дуьа ая ман. Машат авач, амма кьил акьул гьиналтӀани фена, нивайтӀани тӀалабна, гьинтӀани сурун патав Аллагьдивай тӀалабна, ибур исламда, динда авай туш. Имам Бухари ва масабри риваят авунвай, вирида чизвай гьадисар авайди, Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, къати къадагъа авунвайди я дуьньядилай физ месел алай вахтунда. Ва лагьанва хьи, Аллагь Тааладин лянет ягьудрин ва хашпарарин винелай, салигь инсанрин, пайгъамбаррин сурарикай мискӀинар кьазвай. Яни гьанал бинаяр эцигиз ва фена гьанал ибадатар, зикрияр, капӀар авун. Яни гьанал дуьа кьабул жезвайди лугьуз, ва яки гьанал капӀ авун, суваб пара я лугьун. Яни ам пака гьадаз ибадат хъийизва лугьуз, ада рехъ кӀевнавайди Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم. Къенин юкъуз хас зияратар ийизва. Артух дережада вине кьазва хъсан инсанрин сурар, гьанал физ зияратар ийиз, ихьтин кӀвалахар сагьабийри авур туш. Эхь, сурарал фена гьа виридаз салам гана, Аллагьдивай гьабуруз регьмет тӀалабун, Аллагь Таалади пара кӀанзавай ва сунна амал я, амма фитнедин рехъ кӀевна кӀанда. Ва ахирдай, чир хьухь, шак авачиз, Къуръан ва гьадисар асгьабийрин, табиинрин фагьумдал гъавурда акьуртӀа, чун дуьзгуьн рекье ава лагьай чӀал я. Вучиз лагьайтӀа диндин виридалай чирвал авайбур гьа гьабур я. Гьабурун фагьумдал ва гьабурун рекьиз хтана кӀанзава чун. Им зи весият я. Гьа икӀ лугьузва Къуръандини ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم-дин гьадисри. Ва и Даниял пайгъамбардин кьиса البداية والنهاية, Ибн Касир, سير أعلام النبلاء, تاريخ بغداد, تاريخ دمشق ва маса гьадисрин ва тарих ктабра ава. Сагьигь кьиса я. Аллагьди чун динда факъигь авурай. Къуръан ва гьадисар кӀелдайла, асгьабийрин, табиинрин фагьум гурай Аллагьди чаз. آمين. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.